Cuma apa kok? PLN kok mayar, nah, kami itu. Nah, cuma mayar lampu bae, rumah kan nunggu, dak ngontrak dah. Kok belian kok, nyewa aja, men. Bantuan-bantuan apo-apo bae dapek sebenarnyo dari lain daripado kok? Hah? Yang apa nama itu? Yang di kantor pos tu aja tu. Apa ada orang iri hati dengan awak? Awak kok idak ijo, e. Mak mano lah ada ketek nak itu, nak bercakap dengan orang tu, nak ngato-ngato ada ketek orang lah iri awak kok. Awak kok diam di rumah, orang ado lah iri hati ngan awak ni gitu. Kalau diprotes orang gitu orang. Nah, terserah lah, man dak dapek sudah. Sebelum-sebelumnyo dapek terus die? Iyo, dapek terus tiap bulan. Bulan tiap kok? Bulan. Nah, bulan kok lah dak dapek. Nah, sen tadi kan dapek. Ya. Nah, tu lah gitu. Nah, dak dapek tu, makin ku beli beras tu, awak arok lah kalau dapek sen itu beras sembako tadi nak masak tadi kan. Ya, ya. Nah, dak dapek. Umak kate, "Bingak bae depek," kate citaan. Umak dak depek, nah, dem lah. Sen kolah langsung beli beras. Anak berapa jadi? Aku anakku limo, enam, enam diambil orang, dak dihitung lagi. Tinggal limo lagi di rumah kok. Enggak, ini pekerjaan suami apa ni sehari-hari? Ngesek. Serabutan, eh. Ngesek. Dak tentu, dak eh. Tentu, baseng, ngesek, apo, nulang, apo-apo, singgo baseng, apo gawean itu, nukan-nukan. Iya, iya. Atek gawean. Berarti kito ini butuh nian dengan bantuan itu, Be? Nah, iyo, awak kok dak ketek dari anu, nah, kadang ke awak kok lah sakit, kadang dak boleh dibegawe di rumah kok lah. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.